nyaman moj ke pek, ma Deng Bor de, ba duol yel nyaman moj ke pek. U nas al gaidin fi Gadiang, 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 muwatin, muwatin al gaid fi Gadiang, shil nafsak bara fi mahal al fiu jesh bita hukuma. Lana ba duol yel nyaman moj ke pek SPLA-IO. You can see. But I came here, ana jidin de be kalam Pagan Amum. Pagan Amum, good morning, General Pagan Amum. Or good afternoon, wherever you are. Kalam de ge wanazu, ashan tashilu be tariga kwes. Lana de kalam be saad ita, de ma kalam be karab ita. Pagan Amum, wakit de kullu ita gaid laf, siyasa bita sharamit. Siyasa bita sharamit. Kalam de bada fi 2013. In 2013, ita bada be mushakil al be gulu da de. Vision bita John Garang karabu. Vision bita John Garang karabu. Vision bita John Garang karabu. Vision Salva Kiir mashi behu de ma vision bita John Garang fi gaba. Lana John Garang kan deru haja kwes, u John Garang kan deru haja kwes. But when time came to confront Salva Kiir, ma vision ta John Garang u gaid karabu da de, ita baw Riek Machar bara. Ita baw Riek Machar bara. You sell Riek Machar out. You sold him out. Ita rafa yed bitak, that yed bitak ma fiu dam. This fight, Riek Machar was working tirelessly. Riek Machar kan shagal lel u nar, ashan ifiku ita fi sijin. Ashan ifiku ita fi sijin, ashan tawagif mau, tasaadu be kalam salam al gaid kalamu fi Addis Ababa. Ita ja bara, you raise your hand, that ita ma deru dakal yedek, lana yedek ma fiu dam. Ya ila, asa Pagan Amum lo Yesu wa ja, the Son of God lo ja, u gal Pagan Amum yedek ma fiu dam, balgaw yed bitak waskan be dam, be dam, waskan be dam. But haja ita kan amulu yom da de, you sold Riek Machar out. Ita kan bi shuf Salva Kiir shakil ma Riek Machar, u ita indak seniority fi SPLA. Ila Denga be jibu ita takun rais. Denga be jibu ita, Denga be gul anina ma deru Riek Machar, anina ma derin Salva Kiir, Pagan Amum yo be amalu rais, lana yedu ma fiu dam. Gal Denga Bor be jibu ita nya Deng Garang. Kai lora bang. Yin a tuot ka da nywa. Yi ba tuot ka da chol. Ran nang gwob le thong Jieng. Dol ka da bal Arabi. You are just a pathetic liar in English. Listen. De shuf hajat de maktub le Pagan Amum. Look at them very good. Look at them very good. One of them is attention. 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 Another one is jealous, jealousy, jealous, jealousy. Ita amal interview umbari. Nas al gaid amal interview mak de, those who call you for interview, they are the people that looking for attention. Attention. Hukuma bita Denga waga. Hukuma bita Denga waga. Hukuma bita Denga waga. So, awalad bita Denga al gaid fi social media de. Awalad bita Denga al gaid fi social media de. They've been sent by Jieng Council of Elders to look for attention. Lana, IGAD, since this war start, IGAD is not talking. African Union is not talking. Troika is not talking. UN is not talking. America is not talking. America gaid kalam lakin America is gaid adid, gaid adid hukuma ta Salva Kiir, gaid adid regime. That's the only time America is talking. Donald Trump gaid amal tahdid, be kalam tain ta UN gaid nyakamu de. Ita shufu de. So you can see from here, all the allies, Kenya is not talking. Salva Kiir ma gaid kush fi Uganda tani. Salva Kiir galu ma baji fi Uganda tani. Salva Kiir ma gaid kush fi Kenya tani. Galu Salva Kiir ma bu kush fi Kenya tani. So now, all the allies, all those who used to be allies to South Sudan, they are distancing themselves from Salva Kiir regime. They are distancing themselves from Salva Kiir regime. Nas al kan be gif ma Salva Kiir. Nas al kan, dolat al kan gaid gif ma hukuma ta Salva Kiir. Uman gaid yijri min Salva Kiir. Kenya gaid yijri min Salva Kiir. Uganda gaid yijri min Salva Kiir. Nas kulu gaid yijri min Salva Kiir. Ata Denga zatu gaid yijri min Salva Kiir. Aja ma shuf. Ata Denga zatu, include Denga, they're running away from Salva Kiir. So, ma fi attention going to that government at all. Hukuma de attention. Lazim nas kalam kalam hukuma. Hukuma amal haja kwes, hukuma amal haja zede. Haja de ma fi. Haja de gafal. SPLA-IO is doing well against South Sudan People Defense Force. Ai mal uman shakil, SPLA-IO shal mal. Ai mal uman shakil, SPLA-IO masik mal. What does that mean to you, Pagan Amum? That mean SPLA-IO is capable now. Is capable. Is capable. Is capable. Ashan yashil hukuma dak bara, yager hukuma de be silah. SPLA-IO is capable. Lau de Nuer community, Nuer community is capable. Ashan yager hukuma dak. Now, fi haja banadu jealousy hina. Jealousy. Jealousy. Jealousy al gaid de Pagan Amum. Pagan Amum, community bita Shuluk de community ta jealousy. Community batana de community ta jealousy, community ta mut. Community ta mut bita gira. I know from my work. Shugul ana shagal be hina fi social media, shugul al kwes de, al Junubin be hibu kulu da de, nas al fi dud shugul bitai de, de Shuluk. De Shuluk, bas jealousy, ma fi haja tani. De jealousy bas. De Shuluk bas yau gaid nang nang fi kalam lana gira, shalla indu mut kebir. U mut de asa yau jabi ta fi social media. This jealousy. Yau jabi ta fi social media. Lana isum bitak zar ma fi. Now, de isum bita SPLA-IO, SPLA-IO, SPLA-IO. Ita ma murta fi kalam de. So ita jai bas ta karab hajat ta Riek Machar ma SPLA-IO. Let's say, de ma Riek Machar, Riek Machar gaid fi sijin. Lakin nas al gaid shakal alele. Al huwa Nuer al gaid shakal alele. Huwa SPLA-IO al gaid shakal alele. You came bas to distract people out of jealousy. Out of jealousy bas. Out of jealousy. Ma fi haja tani. Ashan ta karab haja de bas. U very soon, the government will call you for salam. Very soon, the government bita Dinka de fi Juba bita Pagan Amum kalam salam. Ashan yakarab bas mushakil al mashi de. Lana mushakil de ma kwes lem. Uman ma indu guwa asa. You know, Pagan Amum, I personally, Doctor Rukunya, I'm sick and tired of you. And too many South Sudanese. Pagan Amum, you play middleman kul ma yom. Kul ma yom you play middleman. Vision bita John Garang ita gaid kalam fiu de. Yau da mara ta John Garang ma shagal be vision de. Mara ta John Garang de naib rais bita Salva Kiir. Mara ta John Garang de naib rais bita Salva Kiir, lana ma fi vision. Nothing called vision ta John Garang tani. Walad bita John Garang shagal ma Salva Kiir. Family bita Garang kulu shagal ma Salva Kiir. U ita gaid jiri fi jua gaba de be kalam vision bita John Garang. Ya, what about your vision, Pagan Amum? What about your vision? Ma indak vision? Ma indak vision ya Pagan Amum? For how long will you carry on be mushkila ta family bita Garang? Ai haja sagar, John Garang gal kede. Ya, John Garang de ma rajil biraw fi Junub ya. John Garang mat zaman. South Sudanese cannot be ruled because of John Garang. South Sudanese cannot be ruled by dead man mind. John Garang de mat. U Junub mashi gidam kai Junub. Ita Pagan Amum, wen, where is your vision? Where is your vision? Nyandeng Garang vice president. Mara ta John Garang. Mabior Garang, minister fi hukuma ta Salva Kiir. What about you? What of you, Pagan Amum? What of you? Ya Shulkawi, ya jealous. What of you? What are you today? Indak shunu alela de? Ita zol jere be isum ta Dinka de. Ai haja John Garang. Ai haja John Garang. John Garang al murta. John Garang al murta fi mugabir. Mara bitau indu gurush. Family bitau is very rich. Gurush, ras bita John Garang yau gaid fi gurush ta Junub Sudan zatu. Ras bita John Garang yau gaid fi gurush ta Junub Sudan. Nyandeng Garang yau naib rais. Walad bitau shagal. Lakin what do you have, Pagan Amum? What do you have? Ita ma gaid fikir le nafsak? De kul ma yom ita mashi be siyasa bita Dinka? Ita ma bi hakam? Pagan Amum ma bi hakam Junub Sudan? Pagan Amum, Shuluk ma bi hakam Junub Sudan? Shuluk al gaid amal tajwij de, al gaid sad Dinka de, Shuluk ma bigder hakam Junub Sudan? What's wrong with you? Shuluk ma bi hakam Junub de? Lo be talim, lo be usulub al kwes, Shuluk ma bigder hakam Junub ahsan min Dinka? Lakin Shuluk bi hakam Junub ke lo ita gaid amal tajwij bas, tajwij bas, tajwij bas. Shame on you. Shame on you. Ma fi haja banadu vision ta John Garang na. Ansa min vision ta John Garang na. We want to hear your vision. Stop working against Riek Machar. Riek Machar is not your enemy. You are your own enemy. Ita taban alela be muk bitak, muk bita Dinka de. Muk bita Dinka, ita shu de Dinka bas yau mumkin hakam Junub Sudan. Ideology bita Denka al katu fi muk bitak de, min ma zoju lek mara zaman de. You think de Denka bas yau mumkin akam Junub Sudan, gabila tan ma bi akam. That's why you talking about John Garang. Shuf video amulu play de. Look at that video that they play, this young boys fi Clubhouse of 1991, talking about Riek Machar is stabbing the movement in the back. Riek Machar is stabbing the movement in the back. What movement? Uman gaidin fi wen alele? Lo kan ma fi Riek Machar de, kan fi ras ta John Garang bi gud fi gurush fi Juba? Lo kan ma fi Riek Machar, if there was no 1991, what will bring head bita John Garang fi currency bita Junub Sudan alele? De shunu kan bi jib ras bita Denka u kutu fi gurush? De ma kalam Junub de. Lo Riek Machar kan ma amal inqilab fi 91 ma Lam Akol, lo uman kan ma amal inqilab ashan to reset ideology bitana de, u vision bitana de, objective bitana de, Junub Sudan de munu kan bi jibu? Denka kan bi jib Junub Sudan? Denka ya to play video bita Riek Machar, that Riek Machar stab the movement in the back, while Denka shamelessly ras bitao yau gaid fi gurush fi Juba. Denka yau rais fi Juba. Denka is everything fi Juba. Dola de Nuer, dola bita Nuer. Dola de ma de dola bita Nuer. De dola bita Samuel Gai Tut. De dola bita Benson Kuany. De dola bita Riek Machar. Nas kan gaid shakal tirelessly bi kalam Junub Sudan. Illa Denka lisa jari bi kalam de. Ma umbari, you should ask them, utum nas gaid kalam de. That's Riek Machar stab the movement in the back. De ma ras bita Denka yau gaid fi kalam fi gurush fi Juba? Ras bita Denka de gaid fi gurush bita Sudan al jadid? Ras bita Denka de gaid fi gurush bita Sudan al jadid aw gaid fi Junub? De ma Junub al Riek Machar kan katalu bew de, al katalu Nuer bew de? De ma kalam al katalu Samuel Gai Tut? De ma kalam al katalu Gai Ajak, kalam Junub Sudan? De ma kalam al katalu Nuer kulu? Pagan Amum, shame on you. Shil nafsak bara bi male. Pagan Amum, you cannot play middleman. Let me give you an idea. Dum ma SPLA-IO u shakal hukuma de. Lo ita deir amal ayi kwes le Junubin, join SPLA-IO. Join hand with SPLA-IO and combat this government. Shakal ma hukuma de. Join SPLA-IO. Ma ita guda yom de ita commander in chief. Shulkau bi kun commander in chief fi jua hotel ya, de ma shame? Shulkau bi kun commander in chief, ita ma bi kun commander in chief fi Juba? Pagan Amum. Shuluk, Chol, Chol, u bede ba jaga Ipal, ba bede ba jaga Juba. Chol, igonya ba jak, yu wan ba jak commander in chief fi gaba. Utum ma derin kursi al gaid fi Juba de? Shuluk, utum gaid raga nufusum fi jua gaba ina, commander in chief fulan, commander in chief fulan de. Lakin Juba, mahal al fiu commander in chief, utum ma derin kursi bita Salva Kiir? Ma de kursi bita Junub Sudan, ma kursi bita Denka. To hell with Denka. So Pagan Amum, dum le SPLA-IO. Dum le SPLA-IO, amshi shakal hukuma de. Or dum le Salva Kiir ashan toktul Junubin. Dum le Salva Kiir ashan toktul Junubin. Ita ma bi gud fi nus ini de. Ita ma bi gud fi nus ini. Ita gaid karab ajat ta nas. Ita gaid karab ajat ta nas fi nus ini. Ita gaid karab ajat ta SPLA-IO fi nus ini. Ita karab ajat ta SPLA-IO fi 2013. Ita karab ajat ta SPLA-IO fi 2016. Ita karab ajat ta SPLA-IO. Ita gam badal ita gib salam ma Riek Machar, ita amal G10. 10 detainees, G10. Badal ita gib ma Riek Machar, you walk out from Addis Ababa agreement. Badal ita gib ma Riek Machar, you walk out from 2018 agreement fi Khartoum. Badal ita gib ma Riek Machar, ita mashi ladi Rome. Bas ita gaid karab ajat ta SPLA-IO. Ita mashi Rome. Badal ita gib ma Riek Machar, ita raja fi Nairobi be kalam. Bas ita gaid karab. Asa nas kulu sakat. Kalam de sibu le SPLA-IO ma hukuma fi Juba. Nobody care about you. Ita guda ma Oyai Deng Ajak, lo salu Pagan Amum ma Oyai Deng Ajak. Oyai Deng Ajak ma Pagan Amum, utum bamshi wen? Juba miten? Wala anina bamshi be silah. Anina bamshi be silah. Anina be silah bita shunu? Silah ma yau gaid dorobu asa de. Wenu silah bitakum? Ma nas, lo utum bamshi Juba be guwa, be silah, ma de be guwa. Yau de silah de gaid dorobu asa. Wenu silah bitakum le ma bi kore? Ya Shuluk, ma jealousy. Jealousy mu de, de haja ma kwes. Ashan zol karab ajat ta zol tani de, haja de ma bi saidkum. Ma bi saidkum kalas. Shilu jealousy de, jealousy de mamnu fi Bible, mamnu fi ajat kulum. Haja bi gulu jealousy de buktul nas. De ma kwes. Ya Pagan Amum, gum fi nus ini. If you don't want to join SPLA-IO, shut up. Ma tidi interview le Dinka kulu kulu. Lanu that's what they're looking for. Attention. Attention. What you giving them today is attention that they don't deserve. They don't deserve that attention. Don't give them attention kulu kulu. Hukuma ta Dinka de inta. Ma fi. America ma gaid kalam kalam hukuma da. Canada ma gaid kalam kalam hukuma da. UN ma gaid kalam kalam hukuma da. IGAD ma gaid kalam kalam hukuma da. African Union ma gaid kalam kalam hukuma da. Nas sakat bas. Nobody is condemning SPLA-IO. Le? Lanu sijinu zol ta salam. Sijinu Riek Machar. Dinka sijin Riek Machar kalam salam. So lo ita sijin Riek Machar, nas bita salam ita sijinu. Ita zol bita shunu? Mu ita zol dair mushakil? Mu ita zol dair mushakil? Zol al gaid sijin nas bita salam de, ma zol dair mushakil? Lo aja de karab, kali karab fi yed ta Nuer. Ma i karab, ma i kun Pagan tani. Ayi Shuluk, ita ma dair de said Nuer, shut up. Ayi Shulukawi siyasa, ita ma dair de said Nuer, shut up. Ita ma dair de said SPLA-IO, shut up. Utum malian, yom dak Riek Machar wada lekum wali bita Malakal twice. Wenu SPLA-IO bita Shuluk? Wenu SPLA-IO bita Shuluk? Wenu support bitakum? Where is your support? Wenu support bitakum? Akon a shij mi, u shij mi na shij nu jok SPLA-IO. Shij mi u konen. Wu na jak Malakal ke tiala yow. Wu kala Riek Machar. Malakal a wegu lal ba podun. Wu ya ga indi chiang. Akon a shij mi u mina shij u ji moko SPLA-IO. Wu bera de die no tiam ngandaj bas. Wu bera de die no tiam ngandaj bas. A jam je reni yun. Jam je reni yun. Jam je moko SPLA reni yun. Wu chunga di die bas no tiam ngandaj bas. No tiam nya chol bas. Ke di die bas. Wu di chunga ja tie ke di die bas. Ma fa di chul kala ke chul kala ngandaj ba ko ni ye. Cha wal kal tako bas. Ene jam ne go wu di chang wu re ne jam je bas di die ke bas. Ajat ta nas utum gaid karab fi nus ini de. Utum gaid karab ajat ta nas fi nus ini. Wu be da di wen wu be no tiam nya chol bas di die bas. Chul kala tu ngol chul kala tu ngol da pas fa do tiam ne. Nya chol na gi chul mene fas fadi. Ena be du sa u bede de ze de. Ala ji ba ko ni yun. Ka ben ngana da ka ben nua da go gin da ni kitu beren. Wuna kal u kitu beren jam nua. Wuna ni kal ke chang u kitu beren jam nua. Kul ma yom gadi jibu kum denga ba jibu ja tam ji da karaba ja ta SPLA-IO. Dore ba duolel yaman moja pek. Pagan Amum, iza ita der shagal hukuma de or tadum le hukuma de or shut up. Shut up. Ma tidi interview le nas kalas. Lanu they're looking for attention. Attention the world don't give them. Nobody is talking about them. Nobody is talking about regime al gaid fi Juba de. Nobody. Nobody, neither UN nor me, no, mafi, nobody is talking about them. Nobody is willing to give them attention. Attention de gafalu mara wai. Gafalu. Museveni mind his own business fi Uganda. Salva Kiir gaid amal leo telefon kulu. Museveni ma gaid yarfa telefon. William Ruto fi Kenya ma gaid yarfa telefon. Rais bita Somali ma gaid yarfa telefon. Salva Kiir mashi Habash, taradu fi Habash. Taradu, taradu fi Habash. Doctor Abiy gal le ya zol amshi, amshi, amshi hil mushakil bitak. Indi mushakil ketir fi Habash de. Indi mushakil bita rebel, mushakil ta Gambela, mushakil ta wen de. Let me mind my business. Amshi hil mushkila bitak fi beled fi Junub Sudan. Taradu ze kelib. Taradu rais de ze kelib. Gaid taradu everywhere bas. Gaid taradu everywhere bas. Mafi zol dairu. Lanu karab beled. Salam de jarabu nas kutar, jarab salam in many way, in many way. Alam kulu be Japanese ja fi kalam salam fi Junub Sudan. Be Japanese. De nas ma nafain. So do not give Dinka attention. Interview te gaid amalu de. Min leg min wen de, de siyasa bita Dinka. They're trying to gain attention. Attention al mafi de. Attention that they don't deserve. Leave SPLA-IO alone. Ma ta karab haja ta SPLA-IO. Lo ita amal kalam de gaid gulu de, wallahi ya Junub de ma ba karabu. Yatu Junub al ma karabu? Ma bet bitak yau ma karabu. Lanu ita sirk gurush ta Junub Sudan. De bet bitak yau ma karabu, Junub de karab kulu. De bet bita Pagan Amum lanu lisa gaid akul fi gurush ta sirk. De bet bitak yau ma karabu. That's why you want to go back to Juba. Ashan talga gurush ta sirk tani. Utum ma der zol ishilu bara kulu kulu. Salva Kiir ma ishilu bara ashan nas sirk. Ashan nas sirk bas. Salva Kiir ma bishilu bara ashan ta sirk bas. Talga gurush tashil, tabiu bet fi America, tabiu bet fi London, yau itum dairin zol ze de. Zol imut fi kursi bas. Ashan haramin yagod, lanu haramin beibu. Nas al beib Salva Kiir de haramin kulum. Lanu ita bisirak bi Junub Sudan, ita ma bi kush bi sijin. Jesh bigod be 3 sana bidun mahiya, gaid jesh ma bi kush bi sijin. Wazir difa ma bi kush bi sijin. U bet ta wazir difa gad yalab gumara bi gurush ta jesh. Bet ta sultan gad yalab gumara bi gurush ta jesh. That is why you love him. Otherwise, mafi haja ina ba Salva Kiir ba amulu support beo. Ain't nothing here to give Salva Kiir support. Therefore, Pagan Amum, yugu bedi di di ni uti am nyachol. Ling kwop ni doy. Yugu bedi di di ni uti am nyachol. Kabitung. Kabitung. Kwain tung Salva Kiir or kwain tung SPLA-IO. Kebe kedeling. Kolong da gin ma doi ma doi di guo. Kebe kedeling. Kolong ibe da kedeling. Kut. Ma ta amal interview le nas del. Don't give them attention. De munu amal ita Yesu al ba tala haja ta Junub Sudan? Lo Junub de be karab, keli karab. De yatu Junub al ma karab de, again, de bet bitak yau ma karab. Lakin Junub kulu karban. Junub kulu karban. De bet bitak barau bas yau ma karab. Oh, I don't want South Sudan to be destroyed. Shakala de, we trying to unite to save South Sudan. To save South Sudan from you. Ita munu al karab Junub Sudan, ma de ita ma Salva Kiir? To save South Sudan from you. Looters. Killers. Do you think that Salva Kiir barau yau mushkila? Ita zatu part of it. You cannot save South Sudan. South Sudan ma der Pagan Amum. Kulu kulu. Lo ita mumkin tasad, lo fi haja ita ba amulu le Junub kwes, darab sila. Jib jesh bitakum de. Ma ta amal lena commander in chief fi Fakana sakit. Jab Fakana sakit, amal lena commander in chief fi Fakana. Zol gad kara, kara kebir ze fil. Teji gul lena gal fi commander in ngot. Commander in ngot ma ngat. De na ngong kai ni bang fi hotel. Utum nas Thomas Cirillo de. Utum haramin kulu serak dowla. Utum gadin fi hotelat. Utum ma bas nas be shakala. Jesh wen? Utum ma bari na Thomas Cirillo kalam gad indu jesh. Ai, indi jesh. Jesh bitak gad wen, u ita gad wen? Ita gad num ma sharamit fi hotel kul ma yom. Ita gad akul fi gurush ta musakin. Ma amshi mal fi jesh bitak. General ta SPLA-IO Riek Machar gad fi Juba. SPLA-IO gad fi Junub Sudan kulu. Gad darabu uman be tayarat be, uman gaid bitam zat gad bi sijin, uman gad shakal. Uman gad shakal zatu. Riek Machar gad bi sijin, uman gad shakal rujal. Lakin sharamit zekum de, nas Pagan Amum de, utum gadin fi hotelat ma sharamit u tagul lena commander in ngot, commander in ngot, commander in ngot ma ngat. Utum gad karab bas juhud ta SPLA-IO bas. That's what you do. But then you will join in with SPLA-IO to take on this government regime. Da ma government, da regime. Mafi. You continue bas fi social media distraction, giving attention to Dinka. Therefore, Pagan Amum, shil your white. Join the war. Mafi dola, you cannot save dola. Mafi dola ba amulu save. Dola de ba amulu save ba talga bas. Dola de ba amulu save ba talga. Salva Kiir igum fi kursi. Salva Kiir igum fi kursi. Salva Kiir yau mushkila ta Junub Sudan. Salva Kiir de yau mushkila ta Junub Sudan. De yau gad ijib, gad isharbak nas be gabiliya, gad amal ajat kulum. Salva Kiir lo gam fi kursi de, Junub bukun kwes. Junub bukun ahsan dola. Salva Kiir lo gam fi kursi, Junub bukun ahsan dola. Ai zol lo biji wara Salva Kiir, lo Nuerawi, lo Denkawi, lo Shulkawi, bukun ahsan min Salva Kiir. Salva Kiir is a problem. Ita zol gad amal salam mau de, you giving him power. Mafi zol amal salam mau. Mafi ai rebel amal salam mau. Ai rebel gad amal salam ma Salva Kiir, you are not a rebel. You are not a rebel. Mafi salam bukun kwes min salam ta Riek Machar. Never. Salam ta Riek Machar ma amulu implement since 2015. 2015. 11 years. 11 fucking years. Ata Riek Machar sajanu zatu. Ita shuf nas Lam Akol gad fi Juba, nas Doctor Lam Akol. Uman gad kalam kalam mal mut. Lo mafi mal ta mut ita ma biji bara. That's how Salva Kiir reduce them, reduce them. Salva Kiir reduce nas Lam Akol politician fi Junub Sudan to this level. Ila zol imut. Zol imut ze zol bita Eye Radio de, ashan Lam Akol mishi kalam. Ashan yalga lo fursa kalam. So lo siyasin ma gad kalam, ila Salva Kiir mashi election ma munu? Lo siyasin ma gad kalam ma nas bitam, mushajain bitam, ila Salva Kiir mashi election ma munu? Utum nas gaidin bara der amal salam ma Salva Kiir. Ma yau nas Lam Akol nas mutaalimin. Amal salam ma zol ma indu high school diploma. Salva Kiir ma indu primary certificate. None of that. None of that fucking shit. Ma indu primary certificate, ma indu diploma fi high school, u ma indu ihtiram le nas indu PhD. Ma indu ihtiram le Riek Machar, be PhD bita Riek Machar, ma indu ihtiram le PhD bita Lam Akol. He reduce nas Lam Akol, illa zol imut ashan imshi igul ana mashi ishuf colleague de, illa lo wisil henak, imshi igul itnen kalimat bita siyasa. Kede kalas. Been reduced to mal ta mut bas mugabir. Lo ita biga bakalam fi mugabir kalam bita siyasa. De dola, de dola, siyasa gaid kalam fi mugabir. So those nas al lisa fi gaba de think that you will sign good peace agreement ma Salva Kiir. Salva Kiir ma der peace agreement. Salva Kiir der ishilu bara. Salva Kiir der ishilu bara. U lo jesh al gaid fi Junub de, al huwa Doctor Paul Nang de, lo hu kan ze Captain Ibrahim. Captain Ibrahim, kan shal Salva Kiir bara min zaman. Jesh al gaid, lo kan fi jesh adil kede fi Junub, kan Salva Kiir shalu bara min zaman, ashan nas ma yamut tani. Kan jesh shal dola de. Kan jesh salam dola de, ashan nas ma yamut tani. Lakin uman zatu, oh, they been reduced to zero. De ajat kulu de ajat ta Salva Kiir fi Juba. Ajat kulu de ajat ta Salva Kiir, jesh bita Salva Kiir, sharamit bita Salva Kiir, miriza bita Salva Kiir, gurush bita Salva Kiir, dola bita Salva Kiir. Ajat kulu salamu le Salva Kiir. Illa nas gaidin fi dola, nas Salva Kiir own everything. Yal zatu yal ta Salva Kiir. Lanu umu mumkin imsuku ba kasha ishilu bi shakala. Zai lele gaid imsuku uman ba kasha fi Bahr el Ghazal, be guwa. Gaid imsuku uman ba kasha fi Juba, be guwa. Gaid imsuku uman ba kasha fi Bor hina, be guwa. Gaid imsuku uman ba kasha fi Abyei, be guwa. Abyei zatu gaid fi idara ta UN. Abyei ma tabu le Junub, ma tabu le Sudan. Gaid imsuku yal ba kasha hinak. So yal zatu yal ta Salva Kiir. Ana bagib video bitai fi male. Pagan Amum, ita ma tagib de watiab fi dede ya akwai. Shil lek shil. Join war. Ita mashi gaba for 22 years. Ita zol ta 22. Time has come ashan tashil silah. Don't run your mouth. Shil silah and join hand ma Riek Machar. Join hand ma SPLA-IO. Nadu ya de anga jade kut kaki de. Kaki gaid kalamu kul ma yom. Ana bilibis kaki. Ana ita bilibis kaki miten? When? When? Ba tera ya kul ish? Bye bye.